Oke, ya, what's up, guys? Jadi, channel ini gua bajak. Sebenarnya ini bukan channel gua. Gua prank nih. Ya. Mereka lagi cuci muka biar jadi Dilan. Oke. Jadi buat yang belum tahu sama gua, gua Anwar Saputra dan sekarang gua tim baru di DM Pro. Gua sebagai leader di sini. Oke, gua duduk dulu ya. Mas, misi, Mas, ya. Mereka lagi make up, make up apa itu? Make over, ya itu. Ngapain, Mas? Syuting ya, Mas, ya? Gua lagi shoot. Ini channel gua. Apaan nih? Jadi ini bukan DM Pro lagi nantinya, DM Prank. Ikut syuting ya, Mas, ya? Ikut ya. Tororet, tororet, tororerorot. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri terbang ke laut. Baik aja kah kawan? Baik kayak ogut. Wih. Ketemuan pulang dengan ulun Abdullah Maulana Malik Ibrahim Arjuna Pandawa Lima Pipa Paralon Berjaya Tempur Merdeka. Dan kawan ulun Romi Bejem. Dan kita bersama YouTuber besar se-Kalselteng. Wah, MLM. Oke, gua Dilan. Woi. Kamu kok berat? Biasa makan semen ya. Anwar Saputra motovlog. Motoprank apa motovlog? Seadanya aja deh. Oh, apa kabar sanak? Apa kabar sanak? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang udah banyak job. Woi. Job ngina orang. Itu adalah bagus. Yang pentingnya banyak. Yang pentingnya banyak job. Ini nanti ada subtitlenya di bawah. Kalau yang nggak ngerti, itu pesan yang bilingual HBO itu. Dari apa itu? Anwar Saputra nih subscribernya udah 4 juta. Anjay. 4 juta gua nggak di sini lagi. Oh, kali. Iya. 4 juta lu nggak ada di sini lagi dah. Udah 40 ribu. Hampir. Hampir, hampir. Kita emang berapa kita? Kita separuhnya aja kagak nyampe. Seperempatnya aja kagak nyampe. Tapi kita nggak nyerah. Iya. Karena kita Ini parutnya apa nih? Saking anunya di YouTube ya lah, subur kawan. War, bisa cerita-cerita sedikit lah pengalaman untuk pertama kali mulai di YouTube kayak apa? Ini bahasa Banjar kah, bahasa Indonesia kah? Kan ada subtitle. Bahasa Banjar. Bahasa Banjar, bahasa Indonesia kah? Bahasa Inggris enggak, bahasa Inggris kah? Gigi rambut sudah. Oh. My name is Anwar. I'm from Tabukan. Iya. Udah pulang kadang itu. Iya, paket C. Ulun paket B ya. Jadi aja. Pertama kali nge-YouTube itu sebenarnya bukan karena dibilang hobi, enggak, cuman lebih suka hobinya tuh ngeliat, artinya suka nonton YouTube. Akhirnya pertama kali ngeliat channel tuh kayak Reza Arap dengan maki-maki bahasa kotornya kan. Eh, lu anjing, kayak gitu kan. Kan kayak gitu. Terus mulai tergugah kan mau nge-YouTube dan coba-coba dan bingung mau bikin konten apa pertama. Heeh. Dan di Indonesia lagi booming yang namanya motovlog. Ya coba, coba kan. Ingat banget pertama kali nyoba di motovlog itu uang cuma ada 400 ribu, habis pulang kampung dikasih orang tua. Dan itu usaha gua lagi mati-mati dan sunyi-sunyinya, gua nggak ada pendapatan dari manapun, dari sektor manapun. Akhirnya gua putusin nge-YouTube, siapa tahu bisa dapat uang kayak gitu kan. Siapa tahu bisa dapat duit jar orang tu. Nah, terus gua beli kamera yang 400 ribu dan itu kualitasnya paling jelek gua anggap. Dan gua nyoba, coba, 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 coba. Gua bikin konten motovlog dengan alat seadanya, kamera cuma satu dan netbook buat ngedit itu pakai Filmora softwarenya pertama kali. Terus netbook tahun 2010. Nggak kebayang susahnya ngedit itu kayak gimana. Dan monitornya kecil. Terus setelah itu 2 minggu ngevlog, nggak naik-naik view-nya kan, nggak naik-naik. Sempat asa juga kan, oh gini ternyata YouTube tuh susah. Artinya nggak seperti yang orang bayangkan kalau nyari uang di YouTube tuh sulit kayak gitu. Udah, ternyata sangat-sangat sulit. Nah, nggak taunya gua ngeprank di Indomaret, view gua naik, sempat jadi trending selama 1 minggu, trending satu, dan akhirnya gua nikmatin YouTube, hasil dari YouTube sekarang. Wah. Kenapa nih? Sekarang subscriber lu 38 ribu, apa yang mau lu capai setelah ini, apakah akan ada prank pura-pura mati atau mati beneran? Mati beneran. Atau untuk menjadikan tim ini itu sebagai nomor satu di Kalimantan Selatan atau seperti apa? Jadi ya, bukan bersombong ria, anjay. Jadi untuk channel prank, konten prank itu saat ini gue masih nomor satu ya. Gue subscriber paling banyak lah untuk lingkup Banjarmasin mungkin, atau Kalimantan Selatan, atau Kalimantan mungkin. Enggak, enggak, Kalimantan. Kalimantan Selatan sama Kalimantan Tengah. Gue salah satu YouTuber prank yang cukup lah, cukup gede lah. Walaupun view-nya sedikit. Enggak apa-apa, view itu. Jadi targetnya ke depannya akhir tahun gue rencana mudah-mudahan insya Allah bisa capai 100 ribu. Amin. Dan sekarang lagi pembenahan tim. Jadi gue bener-bener kalau sekarang gue nge-YouTube tuh nggak sendiri lagi. Jadi ada yang megang kamera ya, kru. Jadi sekarang lagi masih nyari-nyari kru buat megang kamera supaya hasilnya bisa maksimal dan ngepranknya lebih optimal lah. Berarti lebih serius lagi ya. Dan yang tidak serius adalah kita. Gini-gini aja gitu. Apa? Aku serius bener. Enggak kena kau pandai. Bisa bahasa. Masih panjang ya, yo. Luar biasa ya, suatu kehormatan juga bisa ngundang Anwar Saputra ke Bukan diundang, aku yang datang. Dia nyasar sendiri. Aku yang datang. Kami kan tidak termasuk di peta mana-mana. Tapi kayaknya ada lebih baiknya pesan dan kesan. Ternyata nge-YouTube itu susah. Ada nang Kada yang nyaman-nyamannya. Nah, lu kan udah, kamu kan sudah ngerasai sorang lo ngeprank tuh kayak apa, semalam videonya kayak apa. Iya, iya. Artinya segala sesuatunya itu kada instan, kada kayak instan. Ada hal yang mudah kita dapatkan, ada hal yang sulit kan. Dan sebenarnya yang di YouTube tuh bukan memulai yang paling sulit, tapi mempertahankan. Artinya kayak aku punya channel kan, channelku udah 39, bentar lagi 39.000 sub. Yang susah tuh mempertahankan. Artinya ketika kita jarang upload video, artinya mereka tetap sub kita, tapi mereka bukan view kita lagi, dalam artian mereka bisa hilang kayak gitu. Nah, itu yang paling susah tuh mempertahankan, mempertahankan kualitas kita, mempertahankan jadwal upload kita, artinya jadwal ngeprank kita itu yang paling susah. Konsisten kita ya. Konsisten, komitmen, konsisten. Apabila tidak konsisten, ya seperti kita. Tapi ada nggak cita-cita yang belum tercapai nih? Kalau cita-cita sih pengennya ya, kalau ngomong nggak munafik ya, dari YouTube gue pengen beli mobil sih di 2018. Wow. Wah, mantap. Mudah-mudahan di 2018 bisa kebeli Woi. mobil dari YouTube. Entah itu mobil-mobilan ya. Atau bannya lah. Bannya ya. Ya kan apa? Yang penting nukar mobil. Asal kada kayak Dilan. Sekarang musimnya Dilan. Kami di sini musim rambutan. Kan kada nyambung, cah. Papan lagi nih. Papan kita lagi nih. Ini berarti nih, ini modal ikam pertama nih, kendaraan nih. Modal pertama. Kayak jadi ini modal pertama gua. terus CBR. CBR, CBR, CBR. Tapi modal pertama gua juga nggak gua dapetin dari, artinya nggak dari orang tua, nggak murni dari orang tua. Pertama gua beli motor tuh beli second nih, second. Intinya 70% uang pribadi, 30% orang tua. Berarti sudah bisa membangun karir ya di sini ya. Iya. Nah, kayaknya itu kayaknya yang ke depannya mau dengar rencananya kayaknya mau ngerekrut Kominfo kayaknya, atau kerja sama sama Kominfo. Sasaran di situ lah. Ini sebenarnya ini, ya oke lah. Jadi ngomong masalah Kominfo ya, Kominfo atau Kominfo sih? Kominfo. Jadi pengennya gini, pengennya, niatnya gini, mempersatukan YouTuber yang ada di Kalsel. Enggak, kalau aku sih skupnya kecil aja sih, YouTuber Banjarmasin lah khususnya. Kan per daerah kan pasti ada YouTuber nih, aku pengen ngimpun YouTuber asal Banjarmasin. Kita tuh sama-sama datang ke Kominfo bahwa kami YouTuber Banua tuh ada, artinya kita bisa kerja sama kan sama Kominfo. Jadi buat teman-teman kan yang pengen gabung, gabung aja. Dalam artian kenapa pengen ke Kominfo, supaya kita punya relasi, dalam artian Kominfo punya fasilitas dan teman-teman atau aku yang nggak punya fasilitas, kita bisa pakai fasilitas Kominfo. Dan ketika Kominfo perlu bantuan kita, kita siap bantu Kominfo kan. Kayak gitu, harusnya kayak gitu anak muda sekarang. Jangan berpikir bahwa mengembangkan channel tuh sendiri. Mengembangkan channel tuh nggak bisa sendiri. Mengembangkan channel tuh bersama. Bersama. Mengembangkan channel tuh perlu tim. Kalau kita mainnya, ya tadi, kalau kita mainnya sendiri, kita nggak bakalan bisa besar. Mungkin bisa besar kita main sendiri, tapi kita nggak enjoy menjalaninya. Kenapa? Karena nggak ada temen buat kita cerita bahwa kita tuh seperti ini perjalanan kita YouTube itu. Susah. Akhirnya stres. Kayak aku. Akhirnya gila. Kami kadang-kadang gila dulu. Kalau kita mikirin itulah. Soalnya kita nggak pernah mikirin. Jadi hari ini bukan gue yang ngeprank, tapi gue yang diprank. Aduh, tapi ada nggak pesan dan kesan untuk YouTuber Banua atau YouTuber Kalimantan Selatan atau skupnya lebih kecil lagi, Banjarmasin aja? Atau yang hendak memulai atau ada yang YouTube mau nih, memulai YouTube gimana? Ada. Oke, jadi untuk, ya, dari yang nggak, yang mau mulai aja gitu lah. Jadi buat teman-teman yang pengen mulai YouTube, yang pengen buat channel, pastiin dulu kita punya konten kita apa, ke mana arahnya. Dan kalau ngomong fasilitas, aku salah satu orang yang memang dulunya memang cuman modal kamera buat ngevlog, motovlog, setelah itu lari ke prank. Dan prank itu kamera pinjam ke sana kemari kayak gitu. Dan hampir baru, hampir 2 bulan baru punya kamera sendiri. 4 bulan yang lalu pinjam kamera ke sana ke sini, ke sana ke sini. Dan akhirnya bisa kebeli dan sekarang udah bisa, dari YouTube gua udah bisa kebeli kamera, komputer, pesawat murah, ya, terus kapal, Indomie, dan akhirnya kami dan mendapatkan yang paling terakhir, One Piece. Iwak kari. Kami mendapatkan One Piece dan dia menjadi raja bajak laut. Ah, apa, ngomong apa ini? Tapi berjuang jualan. Di YouTube boleh berokok lah? Boleh. Oh, boleh berokok. Padahal gua mau ngeprank, motor yang mau gua bawa. Tapi bensinnya kagak ada. Dan gua nggak bisa pakai motor bakopling. Ini kita gue kah, ikam kah, aku kah? Iya, makanya nang balik badan apa? Ya, jadinya intinya tuh buhannya, ma-YouTube tuh ada senyaman yang orangnya kira, gitu kan. Kalau aku background asli, aku memang lain Banjar, lain Banjarmasin. Aku lahirnya di Sampit dan walaupun aku memang keturunan Banjar, kaiku orang Alabio dan aku orang Sungai Tabuk. Ah, ketemuan lagi. Kita bebulik lagi. Sambung tadi pulang. Pagat. Pagat. Kita pindah kaum pulang. Berarti kaum pulang. Iya. Anu nah. Sama Dilan. Kamu dilanjutkan berat. Soalnya kamu tabung gas LPG 3 kilogram. Bu, ini kan Anwar nih rajin-rajinnya memprank. Dulu kan yang ranking satu itu, motovlog prank. Motovlog prank. Apakah nggak mau melanjutkan lagi untuk motovlog prank? Sebenarnya untuk melanjutkan kan atau kadanya, anjay. Anjay. Kata-kata yang paling jarang sudah diucapkan, kenapa? Kalau anjay itu di atas motor. Jadi sebenarnya bukannya kada handak melanjutkan motovlog, motovlog tetap jalan, ngeprank tetap jalan. Artinya ketika kita kada bisa maksimal berkarya lah, ketika kita kada bisa maksimal berkarya di prank, entah ada kendala, jadi kita bisa lari ke motovlog. Jadi ada dua konten yang kita jalani. Walaupun sebenarnya kalau ngomong itu bukan suatu yang efektif. Kenapa? Ya karena channel kita tuh akhirnya amburadul, bukan fokus terhadap, misalnya fokusnya ke prank. Mungkin orang taunya ngeprank. Yang satunya ngevlog, artinya itu tuh amburadul lah channelnya sampai saat ini, makanya masih dibenahi. Camuh. Camuh. Macam-macam konten. Tapi awal mula ngeprank tuh kayak apa? Kenapa jadi, kenapa ngeprank gitu lah? Jadi awal mula tuh pertama kali tuh kan ngevlog, terinspirasi dari channelnya tuh, sebut saja Yunius Motovlog, jadi inya tuh ngeprank awal-awalnya dan akhirnya view-nya naik, subscribernya naik. Jadi aku nih napa dah ngarannya, paniru ya kalau Maniru ai kayak itulah, meniru, jadi meumpati memprank jua nih di Indomaret, sekalinya trending. Dan setelah itu aku pikir-pikir, coba pang aku ngeprank jua nih kalau view-nya bagus jua. Artinya kita kan kalau di YouTube kita berkarya, artinya kalau kita tidak yang menonton karya kita, buat apa kita berkarya kan, kayak itu. Yang kita cari kan orang yang menikmati atau menyukai karya kita. Akhirnya coba ngeprank, ternyata yang nonton banyak, yang suka banyak, dan akhirnya aku jadi artis. Ya Allah. Alhamdulillah. Walaupun parut nang ini. Dan diapresiasi ya lo. Diapresiasi dan dihina dari orang. Ya itu resiko prank. Suah lah pas memprank tuh dipukuli urang atau kayak apa? Jadi pengalaman Resiko tuh. Jadi pengalaman ngeprank tuh waktu ngeprank di Indomaret itu, padahal tuh pasti trending videonya tuh, yakin, karena cuman baru 3 jam video tuh ku-upload sudah 79.000 view nontonnya. Kada tahunya diteleponi tunangannya, aku suruh menghapus video. Jadi kuhapus aja. Bah itu pulang memprank pulang di Alfamart, sambat aja mereknya nyaman payu berjualan. Ada pesan kan? Gini aja ya, Bang. Jadi memprank. Wah, pakai sulap kisahnya nih, memprank sulap. Jadi view-nya lumayan bagus jua walaupun kada bakalan trending. Ternyata diteleponi lakinya aku petang kemalaman. Bini lawan laki bakalahian. Artinya bininya sudah setuju tapi lakinya kenapa kada koordinasi lawan aku. Kan intinya kayak ini logikanya. Aku kan perlu minta izin lawan orang yang ku-prank kan, kayak itu. Artinya sama yang bersangkutan. Tahunya bakalahi laki bini dan aku demi menjaga, gasan menjaga keutuhan rumah tangga urang. Supaya apa ya lah jar urang tuh, Supaya kada jadi pelakor. Supaya bininya kada jadi balu ya kalau, jadi janda, akhirnya aku hapus video tuh. Wah, itu. Dan risiko yang paling berat itu pas di Siring Menara Pandang tuh anak dipukuli urang. Waduh. Itu pas prank apa tuh? Itu pas epic force prank, jadi kayak bisi tenaga dalam mengimayakan urang, padahal urang atau kuru jua. Waduh. Berarti ada pesan sedih, ibaratnya susah senangnya juga. Memprank ini kada senyaman yang dibayangkan lah. Artinya memprank tuh bukan sesuatu hal, aduh susu ganal nah. Biasanya aku kan jarang nih kelihatan nang ini, kada tapi senang, kenapa parut lawan susu nih pangganal. Tapi don't look by just the cover. But, Intinya urang tuh melihat covernya dulu, ya, jadinya. Tapi lihat di botol ya. Jadi, apa tadi? Takonannya apa tadi? Apa tadi? Itu kesan dan pesan sedih dan bahagianya memprank. Oke, ternyata yang aku sadari lah, yang aku sadari ketika kita bulah video prank itu senangnya nih. Apa? Good news kah jar orang tuh? Jadi hal yang aku senangi itu satu, kita nih makali urang, membunguli urang tapi dapat duit. Tapi setiap ulah video tuh pasti ketika habis ngeprank tuh kita konfirmasi, ini boleh kada kita upload di YouTube, dan ini ketika boleh kita upload, dan banyak jua video yang kada, gagal upload, kenapa? Orangnya kada mengizinkan, artinya ada itu. sedia lah ya. Berarti kami bertenggang rasa sekali. Kada sembarang, ibaratnya masih belampu. Nah, tuh. Menjaga keutuhan rumah tangga orang tadi. Beda kayak kita. Beda itu. Peduli amat. Jadi apa lagi? Jadi apa lagi, apa lagi? Jadi gasan bubuhan ikam, ayo kita sama-sama nge-YouTube gitu loh. Jadi gasan kawan-kawan dasar yang handak banar memulai, artinya kayak gini. Aku kada pernah, artinya ketika aku punya fasilitas silakan pakai, dalam artian yang penting dijaga. Jadi buat kawan-kawan yang pengen nge-YouTube langsung aja datang ke rumahku atau kontak lah aku di Instagram. Atau sini. Di sini atau bisa. di DM Pro. Iya. Jadi di mana alamatnya DM Pro, Pengambangan apa? Di Pengambangan. Tapi yang penting kontennya jelas Iya. dan pasarnya itu nasional. Jangan kayak kami. Nyabak-nyabak aja. Kita sudah ada kawan, fasilitas namanya dia ada kan, ya Allah. Jadi gasan kawan-kawan yang bingung meedit, silakan edit di rumah. Yang bingung kada punya kamera, silakan pakai kameraku, dalam artian aku memfasilitasi, tapi di sisi lain ketika aku tak pakai, jangan cakap hendak. Ini sudah diinjami lah, diinjami lah, kada memberikan pulang lapau aja lagi. Itu bagus. Dapat paket aku nah. Tapi lah, untuk kawan-kawan yang ada di Sampit, pakai bahasa ikam salam. Bahasa, bahasa. Jadi akan kawan itah ji melai Sampit. Ada, ada kerangga. Empat jiwa syuting. Buat dia syuting. Jadi akan pahari ji melai Sampit, amun handak manampa channel YouTube kia, ayu nampa bujur-bujur mangat terkenal kia, mangat dinun duit kia, supaya itah sama-sama mangkeme dinun duit bara YouTube te kenapa ya mangat ta. Mangat, mangat, barakai, barakai. Teks di bawah walaupun kada tahu. Rumah jika tuh di mana Sampit tuh? Rumah aku te melai hunjun. Di kuburan. Ya, pokoknya adalah, pokoknya maksudnya aktifkan bilingual. Aktifkan bilingual, picek ha. Jangan English subtitle otomatis, jangan. Itu kada nyambung. Karena tadi tapagat pulang, alhamdulillah mau menyambung. Dan Anwar karena jadwalnya masih belum sibuk. Padahal kami ini sudah berjadwal 3 tahun sebelumnya hendak menginterview nih. Aku hanya jadi youtuber 6 bulan aja lagi. Kada, ulun sudah bepadah lawan mamanya sebelum sidin dalam parut, ya ulun hendak interview. Eh. Jadi terealisasinya hari ini. Hanya aja. Malah kada terkenal. Nah, itu kami tutup ya lah. Kami tutup. Oh, baluman ya. Oke. Jadi gasan kawan bertahan yang handak YouTube tadi, ayo kumpul di sini di DM Pro di Pengambangan atau di Instagramku kan di Anwar, Anwar_Saputra26, langsung aja di-follow terus di-chat. Maksudnya di sini mungkin beberapa orang sudah menilai bahwa jadi youtuber tuh sudah ganal, sombong dalam artian, sebenarnya ini aku paling kada katuju lawan orang yang ketika aku hendak nge-YouTube, Bang, tapi jalannya kada, artinya konsistennya kada komitmen, komitmen. Makanya akhirnya kenapa terkadang aku pamer pendapatan atau apa, sebenarnya itu untuk motivasi bagianmu supaya bisa cangkal me-YouTube, dalam artian Sombong, gitu ya, bukan, Allah. Sombong. Dan kalau memang bagianmu menilai sombong ya sudah, kenapa, cuek kayak aku itu kan. Makanya itu. Cuek ya aku, tapi dalam artian kayak ini nah. Dasar ada yang sombong. Dasar ada yang sombong. Lain kayak kamu. Tapi itu cambuk gasan youtuber-youtuber yang ibaratnya ngomong doang. Yang penting tuh action. YouTube itu yang penting action. Intinya asal jangan anu, gimana, jangan sampai terbuang pander. Iya, artinya ibaratkan jar orang tuh kita makan mie itu jangan kuah nang banyak, tapi harus isinya yang banyak. Amun kuahnya nang banyak belimbuyan ya kosong kan, artinya kan lebih baik banyak isinya daripada banyak kuahnya amun makan Indomie, karena hari-hari tiap makan itu. Nah, itu kami menutup aja. Ya Allah. Anwar, YouTube ikam apa, channel YouTube-nya? Di-subscribe juga. YouTube Anwar Saputra, kena deskripsi di bawah. Anwar. Sejujurnya aku nih kada handak promo pang di sini nih, malah aku handak menyumbang 1000 subscriber ke bagianmu. Tolong, tolong, tolong. Orang sudah banyak kan lain. Oh, itu burung nuri terbang, kawan. Burung nuri terbang ke laut. Bila pian handak bakawan. Jangan pian. Merangut. Bujur padang. Anu, mun anu YouTube kita ini di-subscribe. Di-subscribe. Oke, jadi buat kawan-kawan, di-subscribe jua DM Pro. Jadi sebenarnya kontennya banyak yang menarik, yang lucu-lucu jua. Salah satunya si Adul nih. Ya, dan juga nyampah. Nah, memang kami sampah. Bisa untuk misalnya kayak ini. Ini padahal ditutup, ya Allah, bapander pulang. Jadi misalnya ini banyak, aduh, kada fokus kok. Jadi kayak ini, banyak orang yang berpikir bahwa Reza Arap tuh harat, oh ini harat. Sebenarnya untuk anak muda Banjarmasin, ayo kita dukung dulu youtuber-youtuber Kalsel kita. Amin. Youtuber Banjarmasin dulu. Kayak apa caranya? Ya tadi, subscribe channel bagiannya, entah kontennya sampah kayak kita, entah kontennya sampah kayak kita, kalau penting subscribe aja dulu, tonton, membantu berkembang supaya channel kawan-kawan kita dari Banjar nih berkembang jua. Sebelum kita mengidolakan orang tuh, mari kita mengidolakan orang daerah kita. Mantap. Bujur banar. Sebelum kita, ibaratnya sebelum kita bisi rumah ganal, pasti rumah halus dulu lo yang diulah. Nah, makanya ayo bantu membangun rumah kami nang halus nih supaya kami bisa ganal rumahnya. Guring kan di situ. Nyawa haji, nyawa. Itu aman nyawa haji. Dirabahi aja. Nah, itu. Pantun pulang lah. Subscribe, Subscribe, komen, like, komen, like, mun sudi juga share. Mun hakun, di channel, channel DM Production Entertainment. DM Production. Oke, bye. Bye. Tororet, tororet, tororerorot.